He liata vaw pi pasaituhpa mai ko, Mara sidi va tha patlôtuh mai ko. Nama chô liata châ lao chi ne, châ lao chi ne, ama rai kano hai ma ki hi châ lao vi ne ta kha, vaw ri khe, he lia ve chu za, cha se chu tawh ta, he lia vaw za, vaw pi pasai te châ lao chi ne, nama to nama se ne liata, Khazoh ta tla na, baw na chi pi lao i he la. Nama ta, nama ngam he se va, cha khe cha, bi dei te le ri che la. Cha tawh ta, comment nama khei khe cha, bi ri mai ko ya cha tai vaw nge thi la, kha ma khei te kha, nama to to ta nama khei na kha, nama khei na kha. Comment kha na, ama comment re kha, a phu bia ta kha ki cha, am hong da cha. Cha va ta ki cha, a ri tawh. A pathi palôh he, a pathi chi chi, a pathi a chi chi. Va cha, cha pho cha am pathi a chi khai. Am rai kano za, ta chena za ta, a cha limpi za am to, ki cha khei na, rai ka, am bia chia chi ne to ki cha khei na, rai ka la ma cha. Ve rai ka la ta chia ve ve, an hei se. Rura liata aw va cha ri thi ta, se na pi va ma cha. Song o, song o ta, hrei na a li thi va, song o ta, hrei na a bai thi va, cha cha ma cha. Cha va cha cha re so liata, aw va re kam cha va ta, ama wa cha sa ne cha kha ma nge ta, am ta ro cha ve. Cha tawh ta, mei pa khu va ta, CDF Mara am thu chi ro cha ve. Am thu chi tla ro vi e. Mia thesa no ho cha pho zo kha, kha tam ha ri tla ko va na. Am thu chi ro cha ve, pakha CDF ki cha ta, pakha CDF liata aw ki cha, sapo ki cha. Pakha aw ki cha. A ta ha pakha da di aw ve. Ma hlu chi cha nai. Am no to no, am rai ka no, thenia pacha thu ba no za, a hlu pia ma. Am thu chi tla ve. Chavâta he liata, pakha pa nei te za liata am thu chi ro cha ve. Chavâta ki cha ta, a hri la no, a bia ri na mu nge thi khe cha, a bia pa phu khe cha, na nge thai. Zung liata bia ri pa ta, he khe thla thla ma za le thi le vi e. He khe ta thla thla li ko le ma ta, le thi le vi nam ta, za cha nei, thati am thi. Cha le cha ta, Khazoh ta nge cha chi lo he la, ama ra phu la chu le cha, hrei na vaw hi la. Cha khu to ta, kham hei ma, a vaw tlô ta, am pan hei, am pan hei pa lo va, ma hmô pa lo va. Cha cha cha, am pan hei ra cha. Am no po no ta bia ri khai kha lo, bia ri khai kho, pati tu ni khai mo ta, am no po no mia chei to va cha. U thi ve la, am cha so ta, ki chi ta to ta, ama nge sa ne ta va. Pa cha, pa hei hi tam rai kano, am do khi la ra, ki cha lo lo khai na. Ki mai CDF Mara cha se, a hri la cha se. A ta nei liata, ki cha cha thi lo, cha thi lo mi yo, ma la ha nei, a vaw tlai yo, nei da ti a vaw tlai yo. Chanô bia ri ta ma, ma ri ma, chapaw bia ri ta ma, râh hri la aw no za vaw nge thi. A râh chu liata bia ri po châ pho kha, chapaw bia ri ma cha ma, chanô bia ri ma vaw nge thi vaw tu ta ve. A ta ne am ne zi chi bo, a fe ta ta he. A aw ne liata thi ne li ne ma to. No e châ pho le châ pho no, e chu ku pakha liata za tlô, am za tlô khai, ki aw ne liata, a thi thi ta. A hre la no phu nam za tlô nga mo. Hi le hi ma ta. Nama che khi chai ne na chai am ta lai khai hi. A vo la tla ka te no ma ta. Nama che khi chai ne na chai am ta hi. A pati ma ni nga vi hi. Cha tlu te na mu thi no ma. Aw la le cha am bi ri. Cha ki ho ta la am ta se. Cha ki ho ta la bia ma re. Nama nga cha chi ho. Aw lai le bia ma ri ton ta. Ki no e la on ta, kha le ma ta, fellowship la, ki tlau la, me te to la. Organize liata fa thu fa pli le rai she. Chi le khon si liata rai she ve. Zo phi liata rai she ve. Fa pli fa pung rai cha ko. Ki tlau nga le, mai fo no te pli nga li wa ve. Na mai zo mo, a mai zo an. Na mu to no to no zo. A thi vi le ma ta, nama cha me ne, na cha ya ta tai ma, ma ta hi. Pachâ teh vei. Cha ta, cha zung le ma la ne, va zung le vaw ri, cha ta ne, cha ta ne, na ngai zi, am vaw ri thai chi yo. Pa ke ta ri thai la ka cha. Pathi palôh za ka za ta hian su ta. Rai a she ka la ma zi chi chai ve. Ma la ha nei liata, a hau ma, hau ma te, dai tim phu pa lo va hi ta. Am vaw phu pa lo va. Chavâta, ama châpa ngâsâ no he, ama châpa ngâsâ no he, moh la nei, na chhôh kha a vaw pahâ thei. Kha hawh châ pho ma châ vaw tlei ei aw. Kha hawh châ pho ma bul na châ pi ei aw. Kha hawh châ pho nama ei a vaw tlô aw. Zakhai po ma ei châ vaw tlô, a vaw ngia aw. Pachâ teh vei. Moh la ha nei chi miao ta nei pho nama ly ama. Mara miao ta mai nama ha, Zakhai miao ta nei ma nama ha aw. Pachâ teh vei. Chi miao ta nei châ pho mai ko vaw ei ta. Lei pia vaw bu ya ta, vaw la ya ta. Nama zu nga ma, nama pahlong nga ma. Ama ei khu tam hawh la cha. Cha tlu ta cha ki cha. Ama se châ pho, mei dei la da, fi mai ko cha. Khan ni ya ta ka liata ma ta, ma ly nga ly na vaw vei. Mei, a paru a pangei ta, a aw cha. Na pan hei liata, ma ngu thu lai sala, a pau ma pau nga vei. O na nei le ma ta, patlei sa vei. A thu no thlei cha ma, tau vei. Cha hawh le cha nama ei cha, ama ei cha zung lia vaw tu ya ta, ama pa ngâsâ chi a ko, zai vei teh vei. Ama ei ra se le na aw no ta, le no cha. Keimo le mei cha, what the fuck? Le mei, le nama châ limpi, le mei ma ta ma ta. Khata, khata, hi la hi, lo hi la cha ku ta na, ama rai ka no, aw ro khei na ki cha. Nama rai ko no ta keimo cha, Mara miao ta nei nama ha ama ta. Nama ei ta chi miao ta nei nama, chi nei nama tei hi. Nama ei ma ta, nama bie ru ta vei. Cha ta Mara râh cha ma tu thei nei nama ta. Ki cha hiha me se. A hiha va cha kha va cha ta cha moh la. Châ pho ama dau khi lai ra vaw ta. Châ pho ho ti ta ama tu li vaw ta. A châ limpi bie ama chei va ama dau khi la ki cha khei va. He la ko lai ra va he na nei va na kon hi ra ma cha. He bie reih ta, ama ko lai ra ki cha pasai vei na. Cha cha fa ka na le ta, châ ta vaw ri khei. A fa nai na le ta, a ta ha, kho me vaw tu kho. Lotu ma ma cha ma, kha ma ma cha, ama bie reih thei vei cha ma, a ngu no. Ama bie reih kha reih ma ma chi, Mara reih ma ma chi, Lotu reih. Lotu CDF, Lotu no. Fo ra si ma na ta, bie nama vaw reih lai. Ki cha cha pahli thu lo ma ba yo. Cha cha mei la Mara reih ra va, kha bie ma ma reih. Mara ma ma cha ma, Mara châ pho ma ma cha ma, kha bie ma ma reih. Cha cha panhei si si, nama panhei ma cha châ pho hai tlai phei ta. Kha ta ma ri li ta. Sai na hi va ma cha. Ku phi ta a tlei ta châ pho ma cha ra. Châ pho a hawh ma ta hai tlai phu cha vei. Recipe ma pi yo. A dei va le ta ma aw. A dei va châ pho bie ma cha yo. Cha cha mei la ma panhei ra sei le ta aw ta. Nama ki ma cha ra sei le aw ta. Ti chi ku va a dei khen te khe cha dai ren dei thei. A se va a dei khen te khe cha dai re ta na dei thei. Vo sa chai he na te khe na khei mai ko na ni thei. Na ni thei khai. Cha he la ama rai ko no khe va mai mo chi la. Keimo to ta ma pi va li khe cha ni thei vei. Nô ta paw na pi ta pho fi fai ta, ro ra le ta, chei tlo sau le ta, thei si sau le ta, ama ra a vai tu ngo, ama rai ka ma cha. A ta nei le ta, ama ri a bie khe cha, ama hung a nga ta, hawh ma ma panhei kha. Cha cha, nama ki ta panhei chi va. Moh la ki kha ma ma mi mo ta ha ta. A panhei thei li va. Keimo cha nama ki cha, cha cha ma mi mo ta khe, ma cha li thei, ma ni thei. Ama rai ko no, ama rai ko no ama pachâ khe cha. Lua a chi chu, a phu chu, ni e, a mi ma mi va ngapi, za la a pe ma mi thei vei, ngapi ma mi thei vei. Cha le cha ta, ama rai ko no, ama ra cha ta, ama mei phe ta, ama ra cha ta, rai ama se. Chei tlo sau le ta ma aw. Thei si sau le ta ma aw. Pe ma bu thei vei. A ta nei le ta, a mei cha cha ru chi ta, nama ki cha cha a nu te sa ma khei ki cha te cha. A chi chai ta, ke ta li fa kha a lai pi ma ta, ama ho thana cho ki phe na ta, ama ke ta li hi, a to ma to thai ko ve, a phe su thai ko re ve, a cha le na a ngai ma ta aw ve. A cha cha kha ve ri khei ta cha, cha mo la, kha ho tai ka ta, pa kha ta to thei va la cha. Ei de thon nei ma cha ve. To thei va la cha. Nama ta ki ma cha, ao châ, nie ta dei kau lei ao châ he. Chatlu ta ru ru, nâ nâ ta. A tua dei ei ta. La pati ma ta dei thei lei va ta. Nama panhei sa sa am vera, lu chi no ngu lei va la pati a dei thei. Ata ha lo lo se, hei la dai ti lei ma ku ku. Chan hei la dai ti ama khei lei va ta, ata hai re. Ana ma du va châ. Cha lei cha ta, ni pa ha ma ni thei lei va ta. Ama ri ma bi lei ta, mene khin ra la, mia phi vi ei ta, ama ra cha ta, sei no pi ei ta, vo ei ta, bo u le, kong ta zai so lei ta, ao lai ei ta. Cha lei cha ma ta, ama ri bi lei ta, ti ma ta, ama khei ti ta dei thei lei ta, ama sei na lei. Na mon ta ki ma cha, ni pa ha ni ama ni hmu ta, ama sei na a va lei lai thei. Ama thi khu to ta ma ta, ama ze na va, a phu chi nai. Ama rai ko no cha, ama thi khu ta ma, ama ze na ma ta phu hi ve. Cha cha, a ri khei kha ve cha ta, ama rai ko no ta. Ama sei na pi to ta, ri bi na lei, ri bi na tai ta ma ta, ama sei na châ vi e. Ti ma ta, ama khei ti ta dei thei lei ta na, ama sei na châ e. Cha lei sa ta, nama hi za. Ama rai ke nge chi chau ma ta pathi palôh na hi ma. Ata nai lei ta, cha ve la cha cha la ao dai ti cha ve. A ka ka lei ta ao dai ti cha ve. Na nô na paw ama bei thi na ra vo ta. Na khin na ra a bei thi na vo ta. Na tu po na pu no ama bei thi na ra vo. Ho ti ma cha ama bei thi na ra vo ta. Ata nai lei ta, sei thi sai ta, ama rai ko no, rai ma sei. Cha chau lei cha ta ma, na ta ka sau thu ta sau ngo ta na pasai va. Chau pho ama thi khu to ta ma, ta ta nge pa chi nama ni. Ama ri lei cha ma che khi o, ama pho tu lei cha ma, ama ting o. Facebook lei cha, mei thli thli na cha, ama to vo i o. Cha ho la cha cha, ata nai lei ta, ama rai ko no, ama ri a bie a ho. Ama ri a bie a ho lei hi ta pathi palôh hi ta va. Cha cha, na ta ka sau thu sau ta cha, vo pi pasai bi la. Cha cha ne, bau na na tai ve kha, sau ngo, ze kha na pi kha ta, na si pa phu ve ve, na bau na na lai ve ta kha, a chan lei vo ri khei ve cha, cha long a sai.